Es gibt Neuigkeiten aus dem Gröönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Das Buch. Wi sünd hier bi't Kokelorum in Rau un treffen hier op Werner Jürgens, de Autor von Gröönbohnen Rock'n'Roll. Moin mitnanner. Ja, wo bün ik to Hannes Flesner kamen? Schuld is egentlich disse Schallplaat hier. Johann Iken, muss even kieken, de is von 1976. Ik kenn Hannes Flesner domals bloot so as volkstümliche Sänger, so mit Nei Umrika un Bottermelk Tango. Un as ik disse Plaat entdeckt hebb, dat was ja en bietje so, dor wassen ok so Folkleder drup, as Over de Kolken weiht de Wind, dor was en Leed över Meta, de progressive Rockschuppen in Nörddiek, dorbi. Un denn hebb ik irgendwenn mal de Witwe von Hannes Flesner besöcht, dat is vör 20 Johr west, de leevt dor noch. Un denn hebb ik hör fraagt, ja, ik kenn hör Mann ja blots so mit plattdüütsche Witzen un Oostfresenwitzen un Chansons un wat hett he denn anners noch maakt? Un dor sä se to mi, ja, Hannes, de was ja unner annern ok Feuilleton-Redakteur bi so'n groten Hamborger Zeitung. Un ik doch, ja, nu, wat kummt nu hier? Welt oder irgendwie so wat in disse Richtung, Hamborger Abendblatt? Ja, nee, bi Bild-Zeitung. Un ik doch eerst, hey, de spinnt ja, dat kann ja nich ween, Feuilleton-Redakteur bi Bild-Zeitung. Un denn bün ik in Archiv gahn, dat is överhaupt nich so licht, gifft nich so vööl Archiven, wo du Bild-Zeitung finnen deist. Un denn hebb ik mal keken un tatsächlich, de hebb ik ok hier in mien Book drin, dor hebb ik vööl interessante Artikel funnen, so över Conny Froboess, över Bill Haley, sogor över de Beatles un dat hett all Hannes Flesner schreven. Un dor is denn irgendwenn so vööl Material tosamenkamen, dat is denn sotoseggen en Book worrn. Un denn hebb ik ja ok entdeckt, dat Hannes ja ok Rock'n'Roll maakt hett. Un ok de eerste plattdüütsche Rock'n'Roll-Song. Dat was nämlich de Gröönbohnen Rock'n'Roll. Un deswegen hebb ik de Titel ok för mien Book wählt, Gröönbohnen Rock'n'Roll. Ja, un so is dat all kamen un schuld is Johann Iken. Over de Kolken weiht de Wind, süselt sacht in Rüschen un Reit. Verfehr di nich, mien lüttje Kind, wenn de Klock van Karktorn sleit.